Halo, dawari. Mulek lagi ma channel Upu Pahayaman. Nah, dawari, yari naan naadakan daya grup Perdama, yairu grup perkumpulan Dayak Maanyan, karaoke lagu sa judulni Ineh. Aku sebenarnya setuju dan sangat mengapresiasi ngarani acara tersebut. Dan aku hamen uma, tapi aku amangan, dawari. Daya lenganku na, puang daya merendah, puang daya inun, dasar memang puang maeh, dawari. Iya, die nakihi ulun. Jari mitah channelku ina, dawari, aku nyuba uma menyanyi. Hiai, sunah naun karengei, ada hampe naun kadinung uruwawaku, matei aku amangan. Aku keiti. Hiai lah, bu ina aku haut nyalin naan lirik hingka channel YouTube ni, dinungku ina kan lagu Ineh na sebenarni awalni hingka Pak Popo Majen. Pak Popo lah, irunien lah. Mun puang hala, amun hala aku laku maaf. Kemudian hingka lagu hang YouTube beliau tersebut, aku menyalin raerai dan amun hala lirik, naan hala-hala lirik mungkin irulah kekurangan siluku. Jadi aku laku maaf, puang daya makai memplesetir atau membuat lagu ina keluar hingka konteks tujuanni, maksudku pada hamen menghibur hang channelku. Selamat karengei, semoga naun puang mahanang silu. Daya iru aku mencoba menyanyi lah. Ayu takam mencoba ni, tapi ina nyalah sa gaya-gaya ngayak benua sekena aneh. Tapi puang aku napiajar pada bapaner lah. Ya. Laguni Ineh, kawelah versi karaoke ni kah. Nyuba nyanyi tanpa musik lah. Mun sumbang-sumbang ha, anyiru leh. Mantap. Huhureh ine, anak nu taati, tuu kasungguhanyu. Hiine hang yari, anak nu hang yati, tuu lawit tane ranu. Itungku sadi, teka ku tulak, metak riu matenu. Daya hante kalelu, daya hante sintanu, hampi aku anak nu. Kalelu nu ine, isa kalelu puang baganti. Lalu nu ine, isa lalu puang pawale. Biar anri riu mate ira, anri ranu amas, puang ele paganti. Biar anri riu mate ira, anri ranu amas, puang ele pawui. Itungku sadi, teka ku nyani, hiine marikuku. Hiine Nuang lamang, hi ine napen kuman, hi ine tanuhui. Tanuhui pasunan, tanuhui kalupen, hampe maraja haji. Pakai ngatet andre, pakai nyamung upi, hangwang kaleluni. Kalelunu ine, isa kalelu puang baganti. Lalu nu ine, isa lalu puang pawaleng. Biar andri riu mate ira, andri ranu amas puang ele paganti. Biar andri riu mate ira, andri ranu amas puang ele pabui. Terima kasih. Irunien kurang lebihni aku laku maaf. Amun naan hala iru kekuranganku. Semoga naan masukan ma aku dan semoga pada irunien tau menghibur aku. Menghibur aku. Menghibur takam katuluh lah. Kiraku iru dulu konten makai karaoke lagu Ineh. Terima kasih dan ada paka itung naun karawah aku makai mensubscribe channel ina nampan tau makin rami dan takam tau mengembangkan konten-konten takam. Terima kasih.